Tovar sarok aphansi, alang o. Ne tiri gari, te TV ta le, koson lo. Hum throk inggo tiri gari. Te kavi gari kano? Siaja. Te man meeting hini te. Anga MP, kopilo, CM van hini. Te man meeting te. Te kai kai, to, koson lo popo e. To ho nalon cho, to thano. Ni ke ni chobam ke thekthe lang ho. Khang chenong mo. Pai ba. CM nangkoi te, to kai kai mane, to pipi ma kenai ke hadi, to luti, to luti ke. Anong bang ke ye la, muriap di. First ke CM. Laher. Laher arong pensi, mane CM program aphan gari khangdunlo, hum throk gari bang khangcheklo. Masi ihum bang suri si pinai pusi, non nai pudu. Arong pen cheparailo, mane non CM program ladak muriap long pamanlo. Mana so pusi, latum bang ke amethang kedamtang apor kopi pusi election booth thapthedet mata laso tovar kelongle apotlo tangho. Lasi la non bang ta laso tovar amethang si jongjong amethang rong pensi kachebonai. Amatsi rong rong pen chebonailo, ma non meeting kevang ta, netum ke vangji meeting ta nangdunji, lapen booth ta thapji meeting ta netum vangji bon tame netum ke rong pen kacheparai rong asar pen netum kacheparai methang jongjong si kachihut pon ajoksi ihum agari pen suri si ke afai nangpi nang pusi netum agent aphan ke non bang ke lam lam nangpalelo pe meeting ke nangpupo aporlo chengpupo apor tame rong aso gari hum throk pasang si non ladak rat pen ladak si dophronglo. Lasi labangso amon bang ke la rong atum ke nang tame non bang meeting ke aporlo pusi netum bang ke netum methang poisa bang ke non pipo ihum pen kano tini gari suri si ihum pen suri si. Non piponpo lasi, etum kethe keding ka benglong kethe ding atum setame. Oh, labang. Tovar bang un ane kipi kepe abi phansi netum mehin pen ta chuningrilo. Nang nong ano bilang kecheng labang dak lok di ha nang ni pi phoda ban man. B R A so R gari. San, so kavi. Tu kavi gari mo. Te, katu le kavi gari mo. Te R gari mo. Te, katu le le gari mo. Le gari. So gari mo. Oh. Te, san gari mo. Inru tini em em mo. Kami, kami, inru kami. Oh, hana gari anu than tha ik. Sino wi gari. Am gari ra din. San Delhi ya. Te sino wi.